Уран зураагаа, барималаа, модоор һиилүүлгэн бүтээлнүүд. Хангаловай нэрэмжэтэ түүхын музейдэ «Эгэтын дасанай уран бэлиг» гэһэн һонирхолтой үзэсхэлэн олоной анхаралда дэлгэгдэбэ. Мүнөөдэр энэ иимэ һайхан үдэртэ түрүүшынхиеэ энэ үнэн ябадалаараа сугларжа, энэ һайхан 200 жэлэй оймоо тэмдэглэхэ гэжэ суглаа, иимэ һайхан выставка иигэжэ хүн зондо хуу мэдүүлхэ гэжэ сугларжа, хуу һанаһанаа хэлэжэ, хуу хамтаржа, нэгэн боложо, энэ хатуу сүмэн сагта, хаана дайнай боложо байгаа һаань, хэе гэжэ хөөрэлдөөд лэ арад зонтоёо, хамба ламатаяа, энэ саанхынгаа иигэжэ мүнөө ябадал боложо байна. Эндэ хуу энэ урданай дасанай байһан хуу бурхадууд, захатай бурхадууд, һайхан модоор хэһэн, һиилэһэн бурхадууд, тэдэн һайхан зурагууд, энэ урданай Эгэтын дасанай байһан энэ мүнөө музей энэ соо хадагалагдажа байна гээшэ. Энэ ехэ бурханиие задаруулжа, иигэжэ һалбаруулжа, олон залуу зоной, олон зоной зүрхэндэ шэнгээжэ, энэ һайхан үдэрые бидэ өөһэдөө онсо сэдьхэл соогоо түрүүлжэ, энээниие баярлуулжа, бурханаашье баярлуулжа, өөһэдөөшье баярлуулжа, аша гушатаашье һүзэгтэй болгожо байна гээшэб. Тус үзэсхэлэндэ дасанай хүгжэлтын түүхэ болон Яруунын дархашуулай уран һайханай баян баялиг дурадхагдаха. Эдэ ажалнууд хадаа Буряад Уласай болон Оросой соёлой баялигай хубинь болоно. Ганса энэ Будда бурхануудые зураха бэшэ, ганса өөһэдынгөө, өөрынгөө маяг харуулха аргатайбди гэһэн тиимэ шэнжые орхиһон байна. Тиигээд лэ энэ манай үзэсхэлэн дээрэ бидэ түрүүшынхиеэ харуулха гэжэ оролдообди манай энэ буддын шажанай зураашад бэрхэ байһан, талантай байһан, тиигээд лэ хэдышье хүндэ саг байгаашье һаа, тиимэ зурагуудые орхёо, тиигээд лэ манай музей эндэ хадагалаад байнабди. Буддын шажанай урлалаар, буряадай түүхэ соёлоор һонирходог бүхы зондо энэ үзэсхэлэн шухала үйлэ хэрэг болобо. Үзэсхэлэнгээр һонирходог зоной байгша оной август һарын эсэс болотор ерэжэ харахада болохо гэжэ һануулая. Намсалма Борбонова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Хяагта хотын түүхэ, Агуу ехэ сайн замай үедэ Хяагта хотын байгуулгада нүлөө оруулһан наймаашад тухай тэмдэглэлнүүд, хизаар ороноо шэнжэлэлгын музейн зүйлнүүд болон Хитад гүрэнтэй харилсаанай бэшэгүүд тухай шэнэ номууд хэблэгдэбэ. Тиихэдэ Хяагтын 300 жэлэй ойн баярта зорюулагдажа, Үндэһэтэнэй номой санда шэнэ дүрбэн номуудтай танилсалга үнгэрбэ. Юугээрээ һонин бэ гэхэдэ, тэрэ хуу бэшэгүүдынь старорусска хэлэн дээрэ хуу бэшээтэй байгаа. Тиигээд хуу тэрэ бэшэһэн саарһаниинь орой хуу хуушарһан, манай Кяхтын музейн фонддо хуу хадагалагдаатай байдаг. Тиигээд Марина Михайловна Чагдурова гэжэ манай фондын тэрэ ноён, орой нюдэшье муутай һаа, очкигаа үмдөөд лэ, бүхэли һүни үдэр һуужа, хэдэн һара отпуск юумэндэшье гарангүйгөөр хуу тэрэниие оршуулаа. Тус номуудые нэрлэбэл, нэгэдэхинь «Кяхтинский листок». Энэ ном соо 1862 оной Үбэр Байгалай түрүүшын сонинһоо тэмдэглэлнүүдые хоморой номуудай жасын мэргэжэлтэд абажа бэшээ. Хоёрдохинь «Кяхта торговая» гэһэн ном. 18-дахи зуун жэлһээ 20-дохи зуун жэл болотор Хяагта хотын наймаашадай байдал энэ ном соо зураглагданхай. Тиихэдэ үшөө «Кяхтинский краеведческий музей имени академика Обручева». Энэ ном соо хизаар ороноо шэнжэлэлгын музей тухай һонин тэмдэглэлнүүд. Би хоёр ном харуулхаб, «Коллекции» гэжэ, музей тухай ном, бүхы Кяхтын музейн 120 000 коллекциин, ну, гоё юумэнүүд, хомор юумэнүүд. Дүрбэдэхи ном «Разные письма и сведения из Китая от агентов торгующего на Кяхте купечества». Бэшэгүүд соонь наймаан, эд бараанай сэнгүүд тухай мэдээнүүд, Хитадта улас түрын үйлэ хэрэгүүдэй шэнжэлэл дурадхагдана. 2027 ондо Хяагта хото 300 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэхэ. Тиимэһээ хилэ дээрэ нэмжыһэн баян хотын ойн баярта зорюулагдажа, шухала номуудаар бэлэдхэл эхилбэ гээшэ. Гэрэлма Жигдылмиева, Нима Раднаев, Буряад ТВ.